Hello ripengrang, rimchaksoa taisa sakantikon iani gitalgipa videoona, na·simang Cheran Teer niengon Cheran Teer formulako. Unigimin mejalde success ong·ata man·ja mo. Unigimin da·alni tarikko anga joljol on·atgenok, da·alni tarikara ong·aha, 13 mo, 13, Jadok, 2025 ripeng mo. Da·ode an·ching house endingko niangna mo, house aro endingko niangaina joljol. House ara ong·aha, angni hisap man·ani gita, anga hisap man·ani gita anga 9-ko man·enga mo, 9 aro 7-ko anga man·enga mo houseo. Unigimin da·ode ini ara 4 aro 2 mo, 2 ong·enga mo. Da·ode ini value ara 2 ong·enga mo. 7-ni value ara 2, 9-ni value ara 4 ong·ani gimin ian 4 ming 2-de endingo re·baengjok. Unigimin iako tarie kal·ata ong·ode an·chingde 97, 97, 92 mo, 92 dake mingna. Aro 92 dake ming, aroba ian 94 dake mingna mo. 94 dake mingna. Unikode 74 dake mingna mo, 74, unikode baditana 72 mo, 72 aro ge·sara ong·aha 42 dake mingna mo, 42 dake mingna. Da·ode ino mingdok number dongaha ripengrang mo, inikode na·simang, mingdok number dongaha chanchibo, iniko na·simang jekon na·simang ultai ka·e kal·na gita nikengachim, ultai kal·na gita man·gen. Indiba, jekon anga on·atengachim na·simang uakon baibaiba kal·na gita man·aigen. Housede ian, sorry. Housede 9 aro 7-an ong·enga mo. Housede 9, 7-an ong·enga. Unigimin na·simang houseko na·simang ra·na skengachimode housekode ian 9 aro 7-ko ra·bo. Ending ara ong·aha 4 aro 2-ko on·enga mo. 4 aro 2-ko on·enga. Unigimin iakon na·simang house endingo kal·na skode kal·bo. Da·alde chance dongaia ian mo. Da·alde re·bajawani ong·jawa, re·batelaigen, chance donga. Unigimin da·alni kal·ani numberrangde niangna mo, niangna. Jeko agangenchim ong·ode an·chingara 0 aro 9 aro 7. Ia ge·gittamni valueko nianggen mo. Ia ge·gittamni numberko nianggen an·ching. Skanggipa an·ching nia ong·ode baditako kal·genna, single 9, 47 aro 54 mo, 54 dake mingna mo. 54 dake mingna, aroba 59 mo. 59 dake mingna mo, 59 dake mingna, re·baani chance donga mo. 54, 59, unigimin single 9 aro 47 mo. Iarang donga, aro gipin dakeba an·ching niangskana mo. Da·ode ianiko an·ching nikangna gita man·engaha. 59, 54-de on·atjok, unigimin. Aro da·ode an·ching ianiko valuekode nia ong·ode, baditako on·genna, 57, 07, 07 mo. 52, 52, 02 mo, 52, 02. Da·ode ino 52, 02 aro 57, single 7 dongaha, inikoba na·simang basimna kal·ana gita gualpanabe mo. Basimna kal·ana gita gualpanabe. Unigimin uchi anga house ningon na·simangna on·ataha, iankode, gipinkode mo. Gipinkode nangjawa. Ia 9 aro 7-nikode nangjawa mo, 9 aro 7-nikode nangjawa. Na·simangna uchin house ningon on·ata, uanikon na·simang ra·pachina. Unigimin da·ode an·ching ia number rongbriniko nikangaha, indiba number rongbriniko an·ching ge·gipa numberrangkoba niangtaina gita kusi ong·enga. Unigimin da·ode an·ching 46-ko niangna, 46 aro 86 mo, 86 unigimin 43, unigimin 43 aro, sorry, 54 mo. Iara 54 ong·ani, sorry, 45 mo, 45. Unigimin da·alde inoni mingbri mangmangsan dongaia. Indiba da·alna ra·baenggipade ian san ong·aigen, bang·a numberko ra·baja. Unigimin na·simang namnikgenchimode videoko like, subscribe ka·e donangpachina, aro videoko namnikgenchimode ian nang·ni friendsna share ka·pachina, unigimin sakantiko mol·molpaenga. Unigimin namnikgenchimode na·simang a·bachengaoni bon·aona ia videoko skip ka·ija nipachina, unigimin sakantiko mol·molpaenga. Da·alna ra·baenggipade san, unigimin sakantiko mitela mo.